Hello ripengrang, sakantikon namchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 11, 4 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna second-na angni formulako on·atenga, jemangan da·alni hisapko kal·na sika na·simang kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni hisapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o baita kal·ana. First-ode 08 kal·a mo. Ending-ode, second-ode baita kal·ana. Second-ode 42 kal·a mo. 42 kal·a. Ia 42-ode na·simana anga direct number-o on·achim. 42 on·a mo. Jemangan second-ni direct number, hit number-ko ra·a uamangde man·engnaba donga. Na·simana jemangan ra·ja uamangde man·jawa mo. First-oba anga na·simana 08, 80 kal·china gita mijalo on·a gnang. Ending rarakon chapi kal·a mo anga 0 ming 8-ko on·a, ian na·simana jemangan house ending-oniko tari kal·a uamangde success ong·a mo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikengchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmola mo. Da·alni hisapo anga na·simana house-oni a·bachenge on·atna. Da·alni house-ode anga baitako man·ana. 6-ko man·a. 6-ko man·a. 1-ko man·a ne. 6-ko man·a. 1-ko man·a. Ending de, ending de baitako man·ana, 7-ko man·a, 3-ko man·a. Da·ode, jemangan da·alni bako na·simang house ending ra·na sika, house de na·simangna 6 ming 1-ko man·a mo. Ending de na·simana ian 7 ming 3. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, na·simang tari kal·na gita man·aigen mo. Da·ode ia house ending-oniko tari kal·ode guti ming 12-ni guti ong·katgen. Skangba na·simang uniko 16, 61 dake kal·bo. 73, 37, 17, 71, 63, 36, 67, 76, 13, 31 dake na·simang kal·na gita man·aigen. Jemangan ia house ending-oniko na·simang tari kal·na sikachim tari kal·na gita man·aigen. De, da·alba anga na·simana angni formulani gita na·simana ian tariatenga, jemangan kal·na sikachim kal·aibojok. De, da·ode anga na·simana da·alni pair number-ko on·atna, jemangan da·alni pair number-ko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·gen mo. Da·alni pair number-ode, da·alni pair number-ode ian na·simana 66, 88, 99, 33, 77, 77. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na sika ra·e nibo. Ripengrang, unikode anga ia 66-ko on·atenga, ia 88-ko on·atenga mo. Jemangan kal·na sika kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna direct number-ko on·ataina mo. Mijaloba direct number-o na·simangna success ong·a. Da·alni direct number-ode anga 0 house-oniko select ka·e ra·benga mo. 03, 04, 04, 06, 07, 08. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang, ianonikode 04-ko on·atenga. Ia 06-ko on·atenga mo. Jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen. De, anga na·simana da·alni bako bon·kamni hit number-ko on·atna. Da·alni hit number-ode 5 house-oniko select ka·e ra·benga. 52, 59, 58, 58, 51, 57. Iako ra·e nibo mo. Ripengrang, unikode jemangan na·simang kal·na sika ia 57-ko on·atenga. Ia 52-ko on·atenga mo jemang kal·na sika. Kal·e nina gita man·aigen. De, da·alni video de rangsan, nisogipa sakantikon mitela.